Bliadhna mhath ùr dhuibh. Sinn a' dol a dh'ionnsachadh òran mu dheidhinn a' Bhliadhn' Ùir, no a' Challainn. Tha an t-òran seo às àm nan cogaidhean Napoleonach, agus tha sin mu dheidhinn bodach sna h-eileanan aig a bheil iomadh mac a tha air falbh a' sabaid san chogadh. Agus thàinig iad uile air ais aig an Oidhche Challainn, agus sgrìobh e an t-òran seo, agus tha e gu math, gu math fada, ach cha bhi sinn a' seinn ach sia rannan an-diugh. Mar sin, seo an t-sèist. 'S e gillean mo rùin a thogadh oirnn sunnd. 'S e gillean mo rùin a thogadh oirnn sunnd. 'S e seo a' Bhliadhn' Ùr thug sòlas dhuinn. 'S e gillean mo rùin a thogadh oirnn sunnd. Agus tha rhyme scheme ann, tha sunnd a' dol ri ùr, agus cuideachd tha ò fada ann, oirnn, sòlas, oirnn a-rithist. Mar sin, dè tha an t-sèist seo a' ciallachadh? 'S e gillean mo rùin. It's the boys of my rùn. Sin, seo 's e a secret, ach sin dìreach generic term of endearment. A thogadh oirnn sunnd, that lifted happiness on us. 'S e seo a' Bhliadhn' Ùr. Sin agaibh e, this is the new year. A thug sòlas dhuinn. Now, chan eil seo solas, mar tha solas a' tighinn tron uinneig, ach sin sòlas coltach ri am facal anns a' Bheurla, solace. Sin contentment, no dad mar sin. Uill, sinn deas airson seinn. 'S e Gillean Mòr Ùine a thogadh oirnn sunnd. 'S e Gillean Mòr Ùine a thogadh oirnn sunnd. 'S e seo a' Bhliadhn' Ùr thug sòlas dhuinn. 'S e seo a' Bhliadhn' Ùr thug sòlas dhuinn. 'S e Gillean Mòr Ùine a thogadh oirnn sunnd. 'S e Gillean Mòr Ùine a thogadh oirnn sunnd. Agus a h-uile sìon. Gillean Mòr Ùine a thogadh oirnn sunnd, 's e seo a' Bhliadhn' Ùr thug sòlas dhuinn, 's e Gillean Mòr Ùine a thogadh oirnn sunnd. Dè mu dheidhinn rann a-nis? Air m' uilinn san leabaidh an àm dol a chadal. Air m' uilinn san leabaidh an àm dol a chadal. Gun d' fhairich mi Challainn 's gun chòrd i rium. Gun d' fhairich mi Challainn 's gun chòrd i rium. Agus a-rithist, tha fuaim aig crìch a' chiad loidhne, chadal, a' freagairt ri fuaim ann am meadhan an dàrna loidhne, d' fhairich. Air m' uilinn san leabaidh an àm dol a chadal, gun d' fhairich mi Challainn 's gun chòrd i rium. Agus a-rithist, chòrd a tha freagairt air ò ann an sòlas san t-sèist. Mar sin, dè tha an rann seo a' ciallachadh? Air m' uilinn san leabaidh, my elbow on the bed, an àm dol a chadal, time of going to sleep. Gun d' fhairich mi Challainn. Sin Challainn an seann fhacal a th' air a' Bhliadhn' Ùr. Agus sna làithean seo, bidh Challainn anns an dàrna latha deug am Faoilleach, Sin Oidhche Challainn san seann mhìosachan. Agus fairich, seo sensing, ach san rann seo, tha mi a' creidsinn gu bheil seo a' ciallachadh hearing, sensing leis a' chluais. 'S gun chòrd e rium, that agreed with me. Uill, sin deiseil airson sin. Air mo uilinn san leabaidh an àm dol a chadal. Air mo uilinn san leabaidh an àm dol a chadal. Gun d' fhairich mi Challainn 's gun chòrd e rium. Gun d' fhairich mi Challainn 's gun chòrd e rium. Air mo uilinn san leabaidh an àm dol a chadal, gun d' fhairich mi Challainn 's gun chòrd e rium. Air mo uilinn san leabaidh an àm dol a chadal, gun d' fhairich mi Challainn 's gun chòrd e rium. Chualas na duain bho bhriathran nam buadh. Thoir botal a-nuas 's an tòisich sinn. Chualas na duain bho bhriathran nam buadh. Thoir botal a-nuas 's an tòisich sinn. Agus a-rithist, tha buadh a' dol le a-nuas, agus tha tòisich a' freagairt sòlas san t-sèist. So, chualas na duain. Sin a chualas, agus an duain, seòrsa de rann. A bhriathran, sin words. Nam buadh, of excellence. Agus dè mu dheidhinn an line seo. Thoir botal a-nuas 's an tòisich sinn. Bring down a bottle and we'll start. Àm na bliadhna ùire. Agus tha dìreach an aon port ann. Chualas na duain bho bhriathran nam buadh, thoir botal a-nuas 's an tòisich sinn. Chualas na duain bho bhriathran nam buadh, thoir botal a-nuas 's an tòisich sinn. Cuir a-nuas bean an taighe 's gum faigheadh i naidheachd. Cuir a-nuas bean an taighe 's gum faigheadh i naidheachd. Gun dèanadh iad aighear 's bu chòir dhaibh sin. 'S urrainn dhut cuideachd taighe a ràdh, bean an taighe, agus 's dòcha gu bheil sin nas fheàrr, air sgàth 's gum biodh sin a' freagairt faigheadh agus naidheachd agus aighear. Ach cuir a-nuas bean an taighe 's gum faigheadh i naidheachd, gun dèanadh iad aighear 's bu chòir dhaibh sin. Agus a-rithist, naidheachd, aighear agus chòir a' freagairt air sòlas. Dè tha seo a' ciallachadh? Cuir a-nuas bean an taighe, bring down the woman of the house. 'S gum faigheadh i naidheachd, so that she might get the news. Agus gun dèanadh iad aighear 's bu chòir dhaibh sin, so that they could celebrate, literally do joyfulness, 's bu chòir dhaibh sin, as they should. Cuir a-nuas bean an taighe 's gum faigheadh i naidheachd, gun dèanadh iad aighear 's bu chòir dhaibh sin. Cuir a-nuas bean an taighe 's gum faigheadh i naidheachd, gun dèanadh iad aighear 's bu chòir dhaibh sin. 'S i fidheall nan teud a sheinneadh gu rèidh. 'S i fidheall nan teud a sheinneadh gu rèidh, gun cuireadh i ceud an òrdugh dhuinn. 'S i fidheall nan teud a sheinneadh gu rèidh, 's gun cuireadh i ceud an òrdugh dhuinn. Agus a-rithist, rèidh, ceud, òrdugh, sòlas. Fidheall nan teud, fiddle of the strings. Sin ainm car poetic air an fhidheall. A sheinneadh gu rèidh. That sang, like, tha sin dìreach a' ciallachadh flatly, ach smoothly, bhiodh sin nas fheàrr, that sang smoothly. Gun cuireadh i ceud an òrdugh dhuinn. They put 100 in order to us. 'S e fidheall nan teud a sheinneadh gu rèidh, gun cuireadh i ceud an òrdugh dhuinn. 'S e fidheall nan tèid a' seinn gu rèidh, gun cuireadh i cead an òrdughainn. Bha ceathrar na cheann, chuireadh cridh' am fear fann, 's bha caman na làmh gach seòid aca. Bha ceathrar na cheann, chuireadh cridh' am fear fann, 's bha caman na làmh gach seòid aca. Tha ceatharnach a' ciallachadh, like, manly man, no champion, no rud sam bith mar sin. So, bha iad ann. Agus bha iad a' cur cridh' am fear fann. They put a heart in a feeble man. 'S bha caman na làmh. Tha caman a' ciallachadh shinty stick. Air sgàth 's gu bheil cam ann. Agus bha caman na làmh, agus an sin gach seòid aca, every gem of them. Sin turn of phrase anns a' Ghàidhlig. Mar sin. Bha ceathrar na cheann, chuireadh cridh' am fear fann, 's bha caman na làmh gach seòid aca. Bha ceathrar na cheann, chuireadh cridh' am fear fann, 's bha caman na làmh gach seòid aca. Agus a-nise, is dòcha an t-òran air fad. Well, chan eil seo an t-òran air fad, cha dèan sinn ach còig rannan, ach is dòcha gun seinneamaid na dhèanadh sinn sin. Agus air sgàth 's gu bheil an t-òran seo ann an dòigh òrain luaidh, bu chòir dhuinn an t-sèist a sheinn dà thuras aig an deireadh. Sgillinn mòr ùr na thog e dhòmhsa, 's e seo bhliadhna ùr thug sòlas dhuinn. Sgillinn mòr ùr na thog e dhòmhsa. Air muileann san leabaidh an àm dol a chadal, chun d' atharraich mi chailin 's chun chòrd i rium. Sgillinn mòr ùr na thog e dhòmhsa, 's e seo bhliadhna ùr thug sòlas dhuinn. Sgillinn mòr ùr na thog e dhòmhsa. Chualas na dòighean bho bhriathran nam buadh, Fhuair botal a-nuas an toiseach sin, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil, 's e seo a bhliadhna ùr thug sòlas dhuinn, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil. Cuir a-nuas bean an taighe gum faigh i naidheachd, gun dèan i daidheas bu chòir dhuibh sin, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil, 's e seo a bhliadhna ùr thug sòlas dhuinn, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil. 'S e fial nan tè a dhèanadh gu rèir gun cuireadh i cead an òrdugh dhuinn, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil, 's e seo a bhliadhna ùr thug sòlas dhuinn, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil. Bha ceathrar na cheann, chuir a' ghrian fear fann, bha calman na làmh gach seòid aca, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil, 's e seo a bhliadhna ùr thug sòlas dhuinn, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil, 's e seo a bhliadhna ùr thug sòlas dhuinn, 's e gille mòr a thog e dhar n-sùil.